Nabehte aateenona shuchit Kaf Televizhiine dabbechinoot. Kaf Televizhiine gooroch biqannay taani noon, yecha gidde taani noon tokki Mihret Maamiyago gidde taani ciiroch beddahan. Beshe shirta agene daggoch gurmaashi shuune malle halloona, yametoy beshon bitocon Kaf Guude Ariyo Iqqoona Enterprise ona Industry umiye yabo arichite. Erette imocha beet shappon dabbim gooroch, tate imocho konjoma shuuno qaammo tunon yabe wulleeno Doono Miiliyoon Hayli biritone. Belachu Belech daakku beetam. Yaabo gurmaashenochi shuune malle halloon cennimona, beshet shirta agene daggoch yamo yechetoche ikkaballa ara keje kisha beddim, shuuno qaabet gurmaashenoch shuunoch gijjo hakketo tunon birit yabe wulleno Doono Miiliyoon Hayli. Ebiyo neexona gore wotticho tunon Kafi Televizhiine qocuna bo geddit yagoona arichitun. Wodde shuune nao, wa beshet shirte nato, shirte agenoch gawaatete. Ebiyolla neexona no gawaati bone, shirte agene raggoch yamono yechetochena 113 percentoch beddim kishoch beddim shuune qaabet shiishechinaon shuunoch gijjoch hakketin none getone beeto. Ebich kaattonalla yamoy damba tooch hakkete. Hini afilla barit kaattona neexona gore wottichona ana shuune malle gijje shuuno shuuna no beeto beete. Hin natoch worafo noot neba federale daqqoona qihun dabi beet qoodoyich hin gore wotti shuune malle hallo beet qihun yeshan none neexona and no beetoch beddana bala gerona katemona ara guttomoy dambe gurmaashinaun, way shuuno qaabet shiishenaun, shuunoch gijje halloone hakkete. Yabe wulleno daakkona, bala gere shuune malle halloona, goye showon qannayona, gaachecho boono tonemmoch shuune yono biritona. Maaci gofiyona are daggoch wotta sikse goona no gijjit gurmaasheno beetete. Ebino shirte humoy dambe showon no shiishenaoch imme munone ana natti raggoch yama anoytochena, ebichena and bedda beetona ikke humoy dambe hektare showon, ikke humoy hektare dambe showon, ebi maaci gofiyona gurmaashinon giijoch hakkete getone, ebinalla dego geddito, taatecho tuniyane, koco gishecho qatoch beddim dego geddite, ebiyo mooshi beetona, woddenaun uuche dubbiyoch giijo hakkete, ebiyo maachotta beet dubbiyenaoch maaci gafiyon no giijiti no beete getone, ebina gaawe daacho bekke beete, e wotta no giijiti no woddenao, in maayi uumiyona ne boono giito, teepho, sheqo, aato, aterona, daagussona giito beete, ruuzona giitino beetete. Ebi wotta gutte gaacecho ne getone, ikkinochena and gabiyoch bekke beet maaye ittine aaxxon kettiyo hakkim kaattona, ebarocho bigi beetino beete. Aroche wotta gurmaashinaocho shuune mallo hallo tunon bekki beetinona, shuununno shuuna beetinone getone beeto. Ebo mono shuunoch giibet gurmaashenaoch erette qannayon cinnimona, faayinaanse gorona yeshita shuune beet shuuno beeto tunono biritona. Yametikko, ebe no shuunoch giijabet shiishenaoch faayinaanse degon giddiyone getone, ebiyo no yametikkone, ebinalla gutte kaattonane, ikkino qooppiyo qaawihe, shiichi erette qoophon qooppiyo qaawihe, guttino shacet hini haaf qoodet eretton wochiyo qaawihe, kejjine raqqochena wotta bino kicit erette naon, wochi ina bare gurmaashenoch erette kaattona imo qaawihe getone. Ebinalla no yechet yamochena abba uche kishoch baachi shirte agenechi yamochena, oogeto mondech kinda ani gawato no akkito, ebiyo 9 miiliyenoch beddimone baala gerona no erettiyo akkito, ebi oogeto mon no yamocheno gubbuttetino beete, qoophiyocheno tune gaata, aroon gubbino wottetino beete, tune baani, ebaroon ebi beddana 9 miiliyenoch beddim gijjon qoodu akkete baala gerona. Ebicha beet irton ciinnimona, qoodiyech kuxino boon shichi heenon tatona kechi irto beete. Lamune, anno begga beetomon, Oomo Maykiro Bankon no ciinnimona, gurmaashenaoch mooshoch konjoy moyena, ini kote eretto woy gaannechino giixe daaggo beetinaoch, konjoy mi ina gurmaashoch kindet gijjon, ebo shuwan beshiyocha halle beet irteno beetete. Oomo Banke Bongi District Tobbi qodona gutte gattonna, shemme shuune shappona tateqiyon shaddi qayo, shuune tommoch tollo tune beeto tunono archite. Ikkooch waanje'i, ikkooch shemme'i, erette wochoo boono shuune gaata, waati biizines birhaanu no eretto immibe, gaaco hakkee immi shalligooneta waana beeto. Giisheche wotta xallooch eboomi irtoo beeto waana, yaabechon tookka amma ibirtoon no biichet mooyo beete. Canno giisheche irtoo beete geta amma yaabechon tookka no biichet mooyo beete. Ebich irtoo beet bootoch shagga no biicha beet qoodoch, andi desh beeti irtoo biiche bi hammi beeti anoone beeto. Tune baani, andi guude enterprise ona noonna raggoch injoona hala biichi, tunem gooroo kotiya'a, inje pirogiraamo yecha'a, qihoon tatoona gogoona shemmiya'a, no hami gaata bare mooyo aalloone baroon shemmiya beetone inni anoone tawaana beeto. Ebiyaaf bekke beet shappeenaun echiyoch gogoona shuuno qawummo turoon shalligichit shuune shaddiechino ubbiyonna qoophon doyo biitunimmo gaata getona ceego beshitona. Oge mooyo and bare mootono shemme'i eretto wochiyo. In wottet eretton wotta bare shuunoch bihe yaan hooma. Oomo bare shuuno biheech yaan oomoch desh beeti gatte koore kedhinaoch wocho no beshi yemmoomoch tawaach icheti, Assignment obeete, ebin ta bullichon beshito taane, ebi aaf ebo mahibo beet qoodoch. Amoch enterprise oona waati gijjo, shuune malloch waati gijjo bare kote erettoch ichiya bedaache. Are gizoch bi echeto amoche, bi echeto enterprise na'o are gooroch business plan o qannay giddiyo qajjimmona, ebi gijjo koto eb eretto bi hey gaata immona bare erettoch hechide, kote erettoch. Ebi dabe moyona tuniya bedaache. Amoch gurmaashoch waat gijjo gurmaashottun yabeddi. Ebin andi ikke maaconno shagget qoodoch, eboom irto illa gubbich waataane qoodoch, desh beddaa beeti gatte koore kedhinon tokki, dubbiyona tokki, shemmeetaa shuuno hakke. Eretto daamma baa hin oome baanko qoophayone. Qoophon qocootuniyo immi shalligoona hin oome baankoch qoophon. Amoch hin baankoch qooppe beeti gijjo biheechi beeto girechina'oche. Biheechi beeto no guude raggoche. No guudoche kechi amochona hamache. Ebi ikkinne mooyone. Ebich qoopho qelli qoophootune ba. Taate gijjo goorewotti shuuno bigiya hana no baanko ba bi qooppemmomoch yaabechina'o no degga beddeete. Guude yaabechina'o tune beeta, dubbiye yaabechina'o, iwe adoona tune ba, woy doye malloona tune ba, woy goyoona tune ba, waa beeti gijjo bulla no baanko ba giba. Ebin bare baankena'o shuune beet qoodoch. Andi illa hin baankona goome beeto, Oromiyocha Sinqe baankone, Amaarocha Tsadey baankone, eboshi andi bulla qoophon boonu shuwaane boonu tuni beeto. Ebich no woraafo, ebin no gaacheta, no taato, no guude yaabechina'o bulla ebin no gaacheta, no shuuno kuphiire, no gurmaashon shuuno gijjibone, no gennon shuuno gijjibone immi qabini shalligo beshiyoche. Gimbi dubbiyocha 2016 maare natti bocce uumi pirogiraamo bey muxuggocha kottetem. Dubbiye daqqoona bocce uumiyo 5600 hektaroy dambo tunem budo uumemmotuno gettete haano dubbiye taattitane mooshe koore kexoche Amaanu'eel Hayli giddiemmone. Wottiye pirogiraamocha wochoon beshit dubbiye inde qeejjech doono Tibibbiru Asaffi bocce uumiyona worganikkim macce qoodiyoon bekkoon biriyona, bare uumiye shuuraarocho ebin shaahe ibaariyoona kuphittino bekko qaawihe immon shalligichiton. Haduri bocce uumiyona 28 humoye dambe ashi giidoon ibaariyoona 5600 hektaaroye dambe showo uumemmotunoon dubbiye goyo kitaamite quyoona ibaariye shuune koore kechi hille wulleeno doono Teshoome Shibaab architon. Yeshoona ikkiya gene daggoch shuune be yagem bocce uumiyona qemqemona 9 kilometre showo uumemmotuno malletet. Shaahe innona ebheeyoch dubbiyoch beet ubbe xuggena'och bocce shuuno kotto gettet. Showoona aacon quye shuunoch daakkoona yeeyona yeeyittinon diciyoona neexe becheena'on bechi gaacho qaawu motuno mallet. Ameerike qitit bi wottaaderana'ochi nichon wochoch Sooreena Iraaq daggoch miixon shakkiitan. Ebi miixon bi shakkito Sooreena Iraaq daggoch beechi Iraanna degebet guuphina'o toommoch koonjo gidi miixon yeeyich maaddinkotta shakkiyabe bidanaabeto BBC he ocho danet qihon Maarshi Seef dabbemmo giddiemmone. We do want to begin with that breaking news. The United States beginning a series of retaliatory airstrikes on sites the White House said. Ebi miixo beshe xoog shambitooba Yordaanosi daggoch dane beeti Ameerike gine xaa'och Iraaneena degge beeti iddech guuphina'o shakkiit droone hayiboona qitit wottaaderena'ochi niche wochoch getteetom. Ameerike maa'ikelaawi izzo kichit qihoona ebi miixo shaggiit gutte showeena'o daggoch Iraaneena degge beeti iddech guuphina'o beeto tunon Ameerike bi digenetoch getteetom. Yich maaddin kotta Ameerike daamma beeti shaaddoona Iraaqeena Soore daggoch dane beeti katameena'o toommoch qecheet ginoona guuphina'o dane beeti kitaamiteena'o xooppoone getteetom. Ameerike ebi miixon shakkii beeti getoona genje wohoon sha'och hakkim boombon xaaniit awuroppilaaneena'o, drooneena'ona bareena'on daakka xaa'och hamoona miixo shakkii bedaane heetem. Ameerike daamma beeti shaaddoona ebeette guuphoona boono beeti xaa'ina'o eboommono boono gaache beeti gine qiicina'o toommoch koonjo geddit shaaddoon daammii be boono danooni Ameerike gino bi qihoona malletetom. Ebeette guuphina'o toommoch Ameerike yich maaddin kotta daamma beeti shaaddo ame daqqoch shaggito gaata hanaach qiho kechemmotunoone bireetom. Iraaneena kaam ginoch gim shalligo allo tunoon gorgoroona getta beechet Ameerike bi degga beet guuphina'ona Ameerike toommoch shaggi beet miixon niriyoch shuunemmonoone getoona architetem. Ikke Ameerike ooge yaabecho bi kichit qihoona yichin kotta Ameerikeena hammee beet shaaddo ciirecho tune qaayon biriyoona dabbeemmone tonem. Soore bi qoodona bare showe danoon beshe ginoon qecho aagete sheeroona ciichiya bedde getoona taggoon giddiya bedanahan. Shuuchet Kafi televizhiini dabbechina'ot, gooroch no qannayit hane no'o booshin shaaheet. Hanenon yaaba Bemhiret Maami yago giddet, bare no qannay noon tokki gallamme goor